Timera ima qiluttarpoq. Wow, wow, wow. Timiara tigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsipanna imanaqarsorpoq. Qaluan, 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 qan, qan. Issittormiuaqqat. Hallo. Hallo. Isistaalu. Halløj, halløj. Nalunaaqutaq sissimanga. Unaana susumaat? Soorlumi Halloweenimut pinnersaat. Ila. Halloweeniliivippoq. Tassa taama. Immaqa Kaju ilisimagaa. Ila. Takuuna, takulaaginnariartigu. Arraa. Katataqartortungaana. Uutaku, ikkiu. Sunaana. Kaa, amerlagaarpat ikiortariaqartutsi. Naam, aqqilaariarlugu. Kaa, pinnersaatissagunukku. Matuunnassava? Matuara. Kaa. Au. Ja. Kaa, takuugutigami. Serviettit. Ballonit. Ai. Inuusaq. Inuusaq, saanikku, saanikuli. Ukulu. Nivinngaassutissapput. Ai. Immaqa pinnersaassut, pinnersaarujoorniarta. Ila. Pinnersaaginnaqisa. Tullianimut Halloweenertussaavoq. Ja. Nå, ullumikkut aasiit takusassaqarpugut. Takusassagut assigiinngitsuupput marluk. Siullermik kalaaliaraq Nius takoqqaassavarput. Ja. Taavalu tulliani Gitte og Karsten aamma takussavagut. Tattarara, takkumi aasiisussappat. Ila. Ila. Nå, siulleq takunnassavarput. Ja. Ja. Pa. Nå, kalaaliaraq Nius aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aqaguaguagu Halloweenilerpoq. Takku. Ja. Taamaattumik ullumikkut tassa Halloween saqqummiutilaarumaarpara. Tassa aqaguaguagu oktoberip 31-ani ulloritinneqartussaagami Halloween. Immaqa maluginiareersimassavarsi una qaammat ingerlanerani Halloweenimut pikillutik inuit ilai aallartikaareersimassasut. Aallartikaareersimasut. Ja? Nå. Taamaattumik malinnaalluarusuttunut malinnaalluarisi. Tassa Halloween saqqummiutilerpara. Piareerpisi? Halloween tassaavoq qanga ileqqoq Irlandimeersoq Skotlandimeersorlu. Tassani inuit toqunikut eqqaaniarlugit ataatsimooqatigiinneq pisarpoq, ilaatigut ikumaartitsineq naneruutinillu ikitsineq pisarluni. Soorlu uagut. Silami inuit mitaajutigalutik ikumaartitsisarput erinarsoqatigiittarlutillu. Piaartumillu erinarsorneqartarpoq Skinky Jack. Ilaatigut aamma taaneqartartoq Jack O'Lantern. Ja. Inuit Irlandimeersuusut Skotlandimeersuusullu Amerikamut ileqqortik nassarsimavaat, tassanngaanniillu Amerikami innuttaasut aamma ileqqoq atugarilerlugu. Taava nunami Amerikami græskareqarluariarmat, uku ima ittut. Tassa græskareqarluariarmat taanna paarmarujussuaq atorlugu qullernik ikitsiffigisassatut atortalerpaat. Ja. Taamanikkut Irlandimeersut inuit Skotlandimeersullu ruuarsuit atortarsimagaluarmassuk Amerikamili peqarluanngimmat græskari atortalerpaat. Ja. Taamaammat aamma ullutsinni maani nunatsinni græskarit takussaalertut ukiut tamaasa tikittoqartalernikuulluni. Ila, aajuku taakku græskarit. Tassa taakkuninnga assigiinngissutigut pinnersaasoqartarpoq, kiisalumi ileqqoq aamma atorneqaleraluttuinnarluni. Tassa meeqqat mitaartut takussaalertarput, matunilu kasuttoqattaarneq oktoberip 31-ani pisarpoq. Tassa mamakujuttunik katersuiniarlutik. Tassa aqaguaguagu 31-ani. Meeqqat immaqa kasuttoqattaalissapput. Kinaana? Kikkunuku sunaaffa mitaartut. Ja. Tassa oktoberip qaammataani Halloweenimut pinnersaalereertoqalertarpoq. Taavalu mitaarneq ikumaartitsinerlu oktoberip naanerani tassa 31-ani naggasiutigineqartarluni. Ila pissanganaq. Tassalu Halloween aqaguaguagu pisussaq saqqummiutilaareerpara. Siila saqqummiisussanngorpoq, sunamita saqqummiutilerpaa. Siila. Takanna. Siila qaammareerpoq, poq, poq, poq. Uanga Siila. Tassa silassaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut silassami Amerika qiterlermi sila saqqummiutissavara. Amerika qiterlermi nunap inoqqaavi Maja aamma saqqummiutissavakka. Taakkulu siulliuteriartigit. Tassa nunap inoqqaavi Maja Amerika qiterlermi inuiaqatigiittut inuupput nunani ukunani, Mexicomi, Guatemalami, Hondurasimi, El Salvadorimi, kiisalu aamma Belizimi. Ukiut 3000-it matuma siornali Mayat sanaartulersimapput illoqarfinnik. Taamanikkorsuarlu Mayat inuusimapput sulilu maannamut kinguaavi Mayat oqaasiinik oqaaseqarlutik. Tassa ila ukiut 3000-it amerlavaat. Naa. Nå, tassa imminut Mayanik taasarsimanngillat. Immikkullu nunaateqartarsimallutik. Kisianni piffinni taakkunani najugaqarsimasut tamarmik Mayanik taaguuteqalertinneqarnikuupput inooriaaserisimasaat imminnut assigusimammata. Illoqarfeqartarsimapput angisuunik, oqaatsillu sumiorpaluutillu assigiinngitsut 28 atugaasimapput sulilu maannamut atugaallutik. Aamma taakku amerlavaat. Nå. Tassa Mayat siuarsimanikooqaat, tassami allattaaseqarsimapput, ullorsiuteqarsimapput, kiisalu aamma siulliit ilaanniillutik matematikki atulernikuullugu, tassa kisitsineq. Mayapajuit ila pikkorissimat. Tassa Mayat saqqummiutereeriarakkit maannakkut silassaq saqqummiutissavara. Amerika qiterlermi sila qitinnassaaq, taamaammat Amerika qiterlermiittut qitinnissaat ilimanarluinnarpoq. Tassalu silassaq saqqummiutereerpara, uanga Siilamik ateqarpunga, ajunnginniarisi. Bye. Tassami una Halloweenilersoq. Ja. Ila tupinnaq. Sunaaffa tassa. Taamatut isumaqartippaat Halloween. Nuanneq. Aamma ila kalaallit immikkut peqarpugut. Ja. Januaari sassini, kunngi pingasuni. Ja. Mitaartarpugut. Ja. Allatut atisilluta, ersinangajalluta, imaluunniit tissinartut. Ja. Taava illunukartarluni, qitikkiarluni. Tuulukuluulu. Ai, eqqoriaasinnaalluni. Mitaartoq qitittarpoq, qitittarpoq. Eqqoriaasinnaallutik. Taavalu tunisittarlutik aamma. Taava una nunani allaninngaanneersoq Halloween. Tassa massakkut qanoq mutinngoraluttuinnarpoq imaluunniit atugaaneruleraluttuinnarpoq aamma Kalaallit Nunaanni. Suu. Kasuttoqattaallutik. Ilaa. Taava qanormaa oqartarpat? Trick or treat. Ilaa. Taanna sumimita nivinganiarpa? Ilaa. Ungaqaqassaanga. Ja. Slik eller ballade? Aa, taamatut. Taava, eqqaamavara uagut angerlarsimannginnatta, allamiikkatta, pulaarluta, neriartunngikkutsunerpugut, angerlaratta, meeqqat immaqa kasuttorsimagaluarlutik, mannimmilluarsimasut. Manni ataaseq. Imaat, matumut kuussimallutik. Ai, ja. Tassa slik eller ballade imatut isumaqartillugu, mamakujuttunik pinngikkutta arlaatigut qinngasaarilaassaagut. Taamatut. Nå, taama. Taamaattaramilli aasiit. Ilaa. Uagut aamma tassa meeraalluta Halloweeneqarnikuunngilaq. Aa, tassami. Ilaa, uagut aamma maluginikuunngilara Halloween imatut. Ja. Massakkut una aatsaat takussaanerulertoq, tusarsaanerulerlunilu. Kisianni eqqaamavara ilaatigut mitaallaqqinnersuisoqartartoq, tassa assigiinngitsunik pisoqartalernikuusoq. Taanna nuanneqaaq, tassami eqqunneqartoq. Soorunami uagut kulturerinngilarput, kisianni allat kulturii aamma atorsinnaallugit nuannerlaq. Ui! Kaavarujus. Nuisava. Ja. Aana. Aana. Tada! Nivinngataarujussuaq. Nivinngataarujussuaq. Juliu. Sal. Juliu. Assut. Qanoq atserniarpa? Saanilu. Saanil. Saanilunnermut. Nå, takusassarput aamma aappaa takulaarsinnaavarput immaqa taanna. Ja? Ja. Karsten, una tusaalaariaruk. Ja. Kiitu, tusaalaaruk. Kaa. Imatut. Ilaa torrak. Massakkullu uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Sakit apitut, nuannersuumik, kikkunuku taakku. Karsten! Blokimi najugaqarpoq femte salimi pikani, kamma inerpaapasara. Ilumoqqinnaqqili. Taanna kammaqarpoq, kinami taavana, apalaassagaluarpaanga. Kike! Illunnguamik isoq qaliapputuli, qaapalaannga. Karsten, aappillertipparma. Oppimi maani illuuteqarpugut. Nammineq sanaq maani pullu. Stiffi Bobby, passiunerpansku sanarpallanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinnguutigilluanuannarnerpa. Tamannguarlugu. Ikinnguutigilluanuannarnerpa. Nuannerpa, nuannerpa, juormi tanga. Ilumut. Tassa maannakkut aallartinnaqaaq. Malugisinnaavara ulloq nuannersuussasoq. Karstenip Kiitallu apeqquteqarfianut tikilluaritsi. Aa, Kiita iluamik. Ilami qasunermik. Aa, inuagu ullumi malugisinnaavara aallaamallugu. Apeqqutissannut piareerluinnarlunga. Qaa, perinnariaritsi akissaqqaarpakka. Aammi aajuku apeqqutisiulli takkutereersimapput. Hai. Ja, kisianni ullumi allaat ataasiinnaavoq. Ajunngilluinnarpoq tassami ingerlaqqipallattariaqarpunga angerlarlunga sinilaarniassagama qasoqqaruloorulooruloorama. Aap, uangattaaq qasuvunga. Ilissiuna suinnartusi. Anaanaga oqartuaannarpoq, ullaakkut makiarluni unnukkut innajaarluni. Taava ulloq takissaaq qasunarlunilu. Ilumut Karsten. Nå, ingerlaqqittariaqarpunga. Bye bye. Qasulaarlugasit. Takuss, Musti. Naa, Kiita, maskiina ikilaassaviuk? Haja. Illimmi nammineq, uanga qasutaavoq. Ilatu pinnaaluttuaq. Suna tamaat namminersuutigisariaqarlugu maani suliffimmi. Ilami nasa. Aana. Qaa, Carsten Giitalu, vikingi suua? Nalunngippara. Wow, nalunngilara, nalunngilara. Jaa! Tamanguaq oqaluttuutissavakkit. Apeqqut uannoorpiaqaaq taannoortoq. Torrak. Qaa, oqaatigeriaruk. Aa, oqaluttuutipallassavakkit. Ila, vikingeq qaamigut nassoqarpoq. Aa, naamik, qaamigunngitsoq. Kisianni nasaqarpoq. Aa, tassami nasaqarpoq. Nassulimmik ila. Aammalu takisuunik umeqarluni. Takisuunillu nujaqarluni. Taava, tassa vikingit ilai nujakkaajupput. Ila? Kiisalu panaqarluni. Immaqa. Aa, ilumut taamaappoq. Uanga paasinngippara. Ilumoortumik. Ila uangattaaq paasinngilara. Jaakkuk, tassa ilaa paatsiveerutereerpunga. Qaamigut nassulik. Taavami vikingeq uumasuua? Naamik, haja. Bobby takorissuit, vikingeq inuuvoq. Nassulimmik nasalik. Panaqarpoq taava aamma. Umissuaqarlunilu. Aamma umiatsiaqarpoq. Maajun. Tassami panaq pileriarsinnaavoq. Kisianni assaanernik atorlugu nerisariaqaraanni. Kisianni arlaatami vikingeq qanoq isikkoqarnersoq titartarsinnaassagaluaramiuk. Aap. Kinami titartaasinnaava? Uangami isigissanngilassinga. Aa, paasivara, Puski. Qaagit. Aa, ila. Puski soorunami. Aa, Giita qaagit. Takussavarsi vikingimik titartaagama. Ima tupajaaq isikkoqarput. Ittarlu inuusimallutik. Vikingit immikkuullarissutigisaat tassaasimavoq nissaakkulanersuaq aammalu neqinngernersuaq. Aamma umiatsiartorsuullutik sorsunniartarsimapput. Taava angutitaat kisimik vikingiuppat? Ja, ilimagaara. Aa, Giita, tassami angutit nukittunerupput. Neqitornikkaajunerullutillu. Arnartai iganeq suliarisarpaat. Angutitai sorsunniartarlutik. Aa, kakkammiaasiit, soormi arnat paanneqataaqqusaanngillat, arnaariaramik. Ilami tassa taamaappoq, Giita. Ivakkaq, arnat aamma piumagunik sakkortuumik tilluisinnaapput, nammineq malugeriaruk. Aa, kaasoorna. Aamma, pisoqarpaluk. Angutit perlaaqqasinnaappata sooq arnartai nassulinnik nasaqarsinnaanngitsut? Asuleernak vikingeruusarsuit uanga paasisaqarfigeqqinnianngilluinnarpakka. Aa. Tassami, Giita. Taamaanniarussi, sussa. Ila, ila, Giita. Qanoq, vikingit tassa taamaannikuupput. Tamanna Puski iliuuseqarfigisinnaanngilaa. Hej. Aamma tassa narrappoq. Ei, ingasak. Au! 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 Ingasak. Hej, hej, hej. Susoqartoruna? Giita, sooruna illit taama sianersaatigaat? Paasissaviuk, Bobby? Vikingit ilaa? Illaruaatissaannaapput. Sooruna? Pissutigalugu angutit kisimik vikingioqqusaagamik. Imaluunniit nukappiaqqat. Niviarsiaqqat ilaaqqusaanngivipput. Aa, ilumut, ilumoortumik. Aap, niviarsiaqqat angerlarsimaannartarput nerisassiorlutik, angutit aallarlutik, paallutik, neqituullutik, nuannersullu tamaasa sammisaqarlutik. Arraa, ingasappallaaqaaq. Ilaa ingasak, allaat vikingit perlaaqqasinnaallutik. Ilaa, tassa. Tamakku uanga putsissinnaasarpaanga niviarsiaanerat piinnarlugu. Kisianni Giita, ikani orpimmi nammineq vikingeqatigiiffiliorsinnaavugut niviarsiaqqat kisimik ilaasortaaffigisinnaasaannik. Qaagit. Ilaa torrak, vikinginik niviarsiaqqat siulliit, taamaalillutik nukappiaqqat paasissavaat. Bobby, aggerpunga. Ja. Ui, Puskiatta taama umiarsuarmi kusanartigisumik. Suu. Kisianni Giitami taaqarpaa aqqinniassaaq. Aqqinniassasoq ilaa. Giita kamannarisaqaraangat nasserilerulortarama. Ilaa. Aap, taanna isumassarsiatsialaavoq. Aap. Takuss. Giita? Giita? Bobby? Hallo? Sumiippisi? Giita? Sulerisusiuna, Giita? Takusinnaanngiliuk? Bobbyluuna siullerpaajulluta nivissanik vikingeqatigiiffilioratta. Ja, torraluarpugut. Illit ilaasinnaanngilatit nukappiaraagavit. Aap. Naamik, ja. Soorunami ilaaqqusaanngitsunga, nukappiaraagama. Ilami nukappiaqqat niviarsiaqqanik vikingeqateqarsinnaanngillat. Tassa taamaappoq. Taava nammineerlutit misigissavat qanoq innersoq ilaluaritilluni. Kisiannimi oqarsinnaavugut, uagut vikingeqatigiit akuleriit siullersaat, aat, nukappissat nivissallu tamarmik peqatigiiffigisinnaasaat. Aa, ilaa, taamaaliinnarta. Aa, ilumut. Ilumoorpit, Bobby? Ja. Soorunami, ilumoortumik. Isumaga malillugu isumassarsiatsialassuuvoq. Qujanaq, Bobby. Ja. Kisianni, aa, taavami maalisa, vikingeqatigiit akuleriit suliaat siulleq tassaavoq naggasiumeq inarsorneq. Qanoq isumaqarpisi? Ja! Kartinni pajuk, ilumoortumik. Viking sunaava nalunngiliuk taanna? Ja, pilaaviliuk. Angutaavoq, niakkaruloortoq, persorniku. Ai, arnaasoq. Umissuk. Vai. Ilaaqqusaannginnerlunga. Ilumoortumik. Pikkunaagilaarpara. Ilumoortumik. Taamaammat uagut tamattaalluta ilaassaagut. Nukappiaqqallu. Pulukillu. Uagut vikingeqatigiiffitsinni tamarmik inissaqarput. Ilumoortumik. Uu, qasujunnaavissimavunga. Vikingiulluni eqeernaqatissaqanngilaq, panaakkusuinnaavillungalu nilliasaqattaarusuinnaavippunga. Ja, uangalu. Ilumoortumik. Kinaguuna nillianerusinnaasoq? Ha? Piareerpisi, vikingit? Aamilis piareerpisi? Nipitunerpaasassinnik nilliassaasiilaarusukkussi. En, to, tre, nu! Ajunnginniarisi! Kiitiap Carstenikkulli aasiit. Ila. Vikingeqarnerlu atsimi. Vikingit. Tassa. Vikingeqarnikuuvoq. Nuupu. Aamma maaniinnikuuvoq. Ija. Takuuk una nitsen nitsen ipili. Aa, torrak. Aa, ipili. Imaattoq. Eqqariataariga vikingini, vikinginilias. Halloweenini ila qernertoq. Aa. Anersaasiatut aamma isigisaramikku soorlu toqu. Imaluunniit toqunikut anersaat taanna isiginiartaramikku. Allaanngikkaanni aamma uagut kalaallit taanna uaajeertariaaseq. Aappaluttoq, qaqortoq, qernertoq. Qernertorlu. Taava saangit, anersaasilarsuaat. Uumasullu. Aallu. Aa. Uumasullu. Ila. Tassunga eqqaanarfeqangaarami. Ila. Ija. Taamaattumik immaqa aamma Halloweenimi tulluarsinnaaq uaajeerluni pikilli. Ila. Uvausi. Ja. Maali ingerlanialussaagut. Ja. Immaqa uku maaniitikkallaartigu ilai pinnersaatini. Ila. Taava pinnersaaqqissinnaallugu. Ja. Suli Halloween ingerlarujoorpoq. Ila. Ja. Tamarujorniarli. Ila. Maanga ilioriarlugit. Kia. Halloweenippajuk. Ila. Aa, nuanna. Saliku sassarnerusinnaavoq. Pinnersaalluni nuannarisara. Soorlu arlaanni pisoqalersoq. Pissanganartumik, nuannersumik. Nuannaaqatigiinneq taanna pillugu. Ila. Ja? Ataatsimooqatigiinneq. Ja. Uu, aap, aataku aappaluttunngorsimasoq. Tuu, immaqa. Nalero aamma qamippa. Qamissavarput. Nassartigu. Una. Ja. Ui. Nej. Takuliu. Takuliu. Halloweenimut pinnersaassagussi pinnersaalluarisi. Ila. Sianigalus. Ja. Bye. Bye bye.